Ian. Kila SBI ni passbook na ian. Tangka joma ATM, ya. Ya, ATM. Ya, bini ATM na ya. Ya. Awa ge·sa Apex ni na, ge·sa SBI ni na. Ya. Passbook ge·gni dongana ya, ino tangka joma. SBI oba apsan jokna. Apex oba apsan, apsan tangkade jomana ya. Ian bini tangka jomana.